Oli dadi buha, praga balde ka ta acara Pamaringu Ati, ta channel YouTube YKB Hilo Anakalang. Badat ba bata rang ya na puline Mauri oli dadi buha, mede kata karadaku ta hagane Mauri, kata habaya. O Mauri ma, yaga manyia ma ana susumu, makadingi kaloga yaka na padula ngomu. Ya pehaku tadalu pamarangu ya na pulu yaka na limu. Pamadu game ya na ati wai ma, o Mauri ma. Amingu. Oli dadi buha na parenungkan da duta la'na yayi, walungu ta buku renungan Wasiat. Na judulna, Moruku na mapaohaya Mauri. Na puline Mauri la'na yayi walungu ta kitab Mazmur. Ta kawudu 148, tadalaru 1 lapang ka tadalaru 14-na. Taka namdadi ayat penekanan, tadalaru 13-na na mawinang. Malaka bolu daba, kata wotu hailanya na ngarane Mauri. Badia yaka duna, na ngara na maraihi bebu ya. Mahaipuja na awangu dangu na pinu tana. Oli dadi buha. Na moruku na mapaohaya Mauri. Da tadi ia meka duna bata pahalaku ya bata tama ta gereja, ta ladu-ladu miguna. Taka na moruku na mapaohaya na ngarane Mauri duna, ai yalanya bata pa ita ya, ta pata moruku da duta bolu dabana. Tadalo bata para, tadalo bata rama, tadalo bata kerang. Na parama da haing ladu, haing ladu. Beya yaat bata rama, taunaka, na buku ne Mauri, kata paohaya na ngarana. Ta yalangka na pawolu yaka na parawina, ta pinu tana yayi, kana paohaya na ngarane Mauri. Ta puline Mauri ta Mazmur ya waigana. Na patakanya na parijunguna lai Mauri. Na awangu na tana na binu maka. Kana paohaya na ngarane Mauri. Digarikina. Badia yaka na ngarana na maraihi biha. Badia yaka na ngarana na maraihi ta pinu tana yai. Bagera woka dum. Ta pinu tana yai, da ai mangka na ngara na maraihi, na ngarane Mauri. Ba ita kahaka, da kape, ba da manadang. Taka na ngarane Mauri Yehu, na raihi pa manadang. Oli dadi buha. Na pawolu, na parawi ne Mauri ta pinu tana yai. Da tadulla, da pungi ai, da paledi, da tahuku, da tanamara, da matawai, da rami. Winang na puline Mauri ya waigan kata jawa. Garkin dit jawa. Tadane ka bata paohaya na ngarane Mauri, tadal muruk da bata jawa ka ya waigana, gane na pawolu yaka na parawi ne Mauri. Malaka namu kata jawa ha waingu ati mamaringu, kata jawa ka waingu ati. Bata pa ita ya, ba jiha ka duda, na tadana Mauri bana buha da duta. Bata naunaka, hel abi di kanauna, bata rabaha da rami, bata pogu ai pabarianang, bata tunu hada mapu, bata wolu gana-gana din abin dadi. Na keadaan dunia nama dama padenu. Duta na pataka da na puli nei Mauri ya waigan. Kata pa ita ya na panamu nei Mauri lewat bata yawaha gane ya na pawolu parawi nei Mauri. Dangu napa da ana susu da dama ubuk-ubuk muri da, bada ite ka na manadangu na tana ainya pa. Dangu napa da ubuk-ubuk muri da, da ana susu da, da dapa jala ma da duta bata dapa kalunya na pinu tana la'na yayi. Bata naunaka mede kata wotu hailanya na ngarane Mauri. Tadalo bata patakanya, bata pabuhangu, ta ulde patau pabuhangu, ta pawulu yaka ta parawi ne Mauri nama langa aija. Mauri Yehu na tulu da duta la'na yayi. Amin. Oli dadi buha mede kata habaya. Mauri tarima kahi padangwi maka yayi, ya waigana na paranguma na pulu yaka na limu. Kamu patubu pamadu kamenya tawini ati manyia ma hatau-hatau, dang kampenya pahalakia, tapata moruk ma haing ladu, haingi ladu. Amin. Oli dadi buha tau manau tudu na paraga da duta la'na yayi, namuki kam like, subscribe, dang kam bari ya ta oli ati da oli pabuhangu da. Mauri Yehu na tulu da duta bersama YKB.